Juntúul chan weech. Jump'éel k'iine', juntúul chan weech táan u máan ich jump'éel kool, chéen ka tu yu'ubaj táan u yok'ol u nak' tumen wi'ij. Ts'o'okole' ma' jach ki'imak u yóoli' tumen mina'an u yo'och. Ma' sáame' k'uch juntúul ts'oonáal tak tu'ux yaan le chan weecho', leti'e' táan xan u kaxtik juntúul weech uti'al u kíinsej. Le chan weecho' ka tu yilaj le ts'oonáalo' ja'ak' u yóol ka binij, kex ma' suuk u yáalkabe' bin séeba'anil, ba'ale' le ts'oonáalo' tsa'ay xan tu paach ka túun tu k'alaj ti' jump'éel huacal ka tu bisaj tu najil. Le k'iin yaan u kíinsa'al le chan weech uti'al jaantbilo', u'ul u láak'tsilo'ob le ts'oonáalo', chéen ba'ale' tu yilo'obe' ts'o'ok u púuts'ul le chan weecho'. Ka jo'op' u bin, u bin, u bin. Ka náachchajij ka túun tu chan je'elsuba te' k'áaxo'. Ma' sáame' ka tu yilaj juntúul nuxi' weech u ch'a'láak'tsil, ka bino'ob túun janal. Jach ki'imak u yóol le chan weecho' tumen ma' jaanta'abi'.